Hello, ripengrang, rimchakso sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Nagemna da·alde ian angni YouTube channel-ni gimin uiatna gita sikenga. Jean da·alo angni YouTube channel-na dal·bea dukni ong·aha mo. Je ian anga YouTube-o dongimin niamrangko, rules-rangko piani a·selo nake ong·aha. Indiba ia channel-ara nampilama nampiljaoma ma·sija, mino bisong agana, FPR video taribo nimna tariade tariachim, ukoba accept ka·kujaenga mo. Ru·uta salrangna sengna gita nanggen. Indiba ia channel-rang namjagenchim ong·ode anga YouTube-ona re·bataijawaha. Indiba nampila ong·ode re·bapilgen. Maini a·sel ong·ana, anga ndake ong·aro mo. Jensalo anga Facebook-o video upload ka·engachim. Aro Facebook-o video, funny video-rangko tarimna upload ka·achim. Iako anga tongprak tongprak dake ra·emna funny collection dakemna tariachim mo. Da·ode ianon anga skanggipade anga yellow dollars-ko man·aha. Uni gimin ia yellow dollars man·ani gimin anga iakode Chrome gita napangemna tarion man·aian. Pangnaba anga tariakona. Mo, uni gimin anga tariachim, tariade taria, baitaba salrangna sengna agana. Uno yellow dollars-ko green dollars ong·atna man·chipja. Ja·mande angaba dona ia delete ka·ja. Ja·mande salgittama baitani ja·manode copyright strike warning-ko on·ataijok. Joljol uan da·ode angni maibade channel-de namangjaha mo, first-gipa ian copyright strike man·chenga. An·tangde uniba ma·sija, Hindi-ba man·ja, English-ba man·ja dakemnan nike dongachim. Indiba ka·sinsin ka·sinsin anga chanchi chanchi tarijok. Anga Hindi-chi man·oba man·jaoba video mingsa tarimna YouTube-na gita, YouTube team-na gita anga video tarie upload ka·achim. Ukoba da·onan check ka·chipkujaenga. 30 da·o ia jani 30 jaoha bisong check ka·gen. Uno namode nama, namjaode namja mo. Namjaode anga YouTube chalaiani ong·jawaha aro gitalba kulitaijawaha. Diba namgenchim ong·ode na·songna upload ka·taigen. Game-ko, na·songna game kal·anirangkoba upload ka·egen. Aro gitkoba upload ka·egen. Dakani a·selsa, ia YouTube channel namjani a·selsa mija network dongja baksa. Nikin donchipna nanga ka·akaijok. Uni giminsa da·alo na·songna uiatenga maini gimin ara YouTube-ona re·bapiljaenga ine na·simang chanchinaba donga. Ru·uta salrangnaba upload ka·jaani giminba nini chanchinaba donga. Uni giminsa na·songnaba aganatlenga. Indiba ia angni FPR video tarigipako bisong ra·chakja ong·oba, nija ong·oba, bisong angna maiba on·kuenga, baitaba salna, baitaba jana, gualatpilengjok, uno bisong real nige mikkang face, an·tangni mikkangko nikemna, original content-rarako upload ka·e dongchina gita aganenga mo. Aro anga maiba demonetize-ba ong·aha, demonetize ong·ani a·selon angade monetize ka·taina gitade angode watch time-ba aro subscriber-rangba chu·onga. Indiba anga iako ka·kujaenga, ka·na gita man·kujaenga. Indiba angni FPR video tariako anga senge nikuenga. Iano bisong mai daka, da·o 30 tarikko bisong check ka·enigen aro anga ini ia tarigiminni video-ni link-ko copy ka·atna gita man·kujaenga mo. Anga upload-de ka·man·aha, indiba copy ka·atna gita man·kujaenga, copy ka·atani ja·manosa bisong angni link, video-ni link-ko copy ka·atjokosa bisong nigen. Uni ja·manosa iani angni video taria ong·ama ong·ja, iakode ma·sigen. Mo, dangimna sakantinan ia angni video channel namjani giminsa copyright strike warning cha·ani a·selsa ia video-ko tariatenga. Dangimna sakantikon na·simang sakantian na·song angko support ka·na ska ong·ode angni video-ko nimna support ka·e dongkuaibo, anga angni channel namkua ong·ode, namtaia ong·ode na·songona re·bapilgen, ia channel gitan re·bapilaigen, diba namjaode namja na·songko bye-bye dakaigen nok mo. Nimna sakantikon ia video-ko chakchike niana aro angna support ka·gipa sakantikon mitela aro bye-bye.